Páakta'ab u solar Xkaato'. Páakta'ab tuláak' u solar, la'axi', jach nojoch u solar. Kensa tu'ux tu ch'a'aj beya'. Tu'ux, si Xkaat na'an u yíichan. Es que Xkaato' joven, k'áat kaxt u ma'alob xiib, meyaj xiib. Beyo' teche' a wíichano'. Beyo' in wíichane' meyaj wíinik. Toma, pero meyaj wíinik. Sí, meyaj wíinik. Beyo'. Ey, táan a bin píik' sáasarex te'ela'. Xkaat, bix a beel? Pues uts, bix más. Tene' tin bin man bak' k'éek'en iknal Juan Ganso, carnicería Juan Ganso. Es que in wíichan k'áat jaantik bu'ulil bak', bu'ulil bak'. Te peen ku choko choko. Por eso ajen temprano, kin bin manik iknal carnicero. La'axi', bin jach k'insa, jach sucio a wiipilo'. Arredovaya. La'axi'. Ay, bix ken bin k'insa, cha'o, ma' táant u ts'o'ok in páak in solar te'ela'. Bixi'? U meyaj xiib ba'ax ka meetik, Xkaat. Cha'o. Ma' chéen xiib u béeyt u páake', tak xch'uupo' u béeyt u páako'obe'. Je'elo' jaaj, je'elo' jaaj. Porque aparte meyaj xiib, aparte meyaj xch'uupo'ob. Xkaat, kaxt a xiib para que te mantenga con tus hijos. Kaxtej, ya'ab te'ex kun wa'ayo'. Ay mamito, ba'ax ken in wa'al tech, tene' ma' k'a'abéet in xiib waye'. Ta wu'uyaj? Gracias a Dios tin ts'ik ba'al u jaant in paalal, tin ts'ik ba'al u, este, nook' u usart in paalal, ma' k'a'abéet in xiib, jach jun puli' kin wa'ik te'ex, ta wu'uyaj? Cha'o. Xkaat, ilej, ba'ax xuluka'ab ba'al te'etik. Leti' ka tu'ux xuluka'ab sab'al tu mano, ya ka kaxt a wíichan tu insistir. Y wa que mix sáamal a kaxte', yaan u ts'o'okol a beel wale'. Nada, mix ba'al. No sale a buscarlo para encontrarlo. ¿No estás de acuerdo con nosotras, Xlencha? Pues u jaajil teche' wéet láak'e'ex, je'ela' u chan problema leti' u kaxtej wa ma' u xiib, pues a chan vida. Beyo', beyo', ma' uts yaan chéen tu juun máaki', k'abéet u pareja. La'axi', Xnancy, Xnancy u hijo jóok' vestida. Vestida. Hijo Xnancy ma' xvestida, xtrans. Ma' k'abéet a k'uch a wa'al tuláakal tene'. Ajá, bakáan. Le beyo' u ya'ala'ale' mujeres transexuales que tumen bin tu yu'ubikuba'ob de xch'uupo'obi'. Jach jaaj. La'ax u méek' u che'ex ku tuuso'ob. Ku tuuso'ob, cha' in wa'alik teech jump'éel ba'al. Le ba'alo' ma' ba'al k'aasi'. Je'elo' bin wéet láak'o'ob yaan tu Oaxacaso'obo', tu ya'ako'obe' que mu meetik mix bin ba'al k'aas tu culturao'ob. Tumen tu ya'ala'ale' wa ku síijil juntúul bin bey ich u ch'i'ibalo'obo', que bin bendición. U k'aaba'e' muxes. Leti' meetik ma' ba'al k'aasi'. Pero a wojel p'éel ba'al, si u, este, u paalal le Xnancy, u hijoe' yaan cha'ob u papá u hijoe' Xnancy. Pero le ba'ale' chan xbo'ole'. Jach k'aasa'an u papá. Ay Dios mío. Jats' bin u meetik, och bin u meetik, och bin u meetik. Arredovaya, Dios mío. Chéen in wa'al, chéen u ya'al bin ti'e'. Ti' la jets'taj, ti' la mamá la meet ba'alo'ob beyo'. Pero ma' ba'al, este, k'aasi', uts ba'ax ku meetik. Ma' túun leti' kin wa'ike'ex te'ex ka'atúule'ex. Táan a máan a wa'ale'ex ba'al ti' óotsil Xkaat. Je'el le Xnancyo' yaan cha'ob u papá u hijoe', la'axi', jóok' vestida. Tene' Xkaat, tene' Xlencha. Sáame' in wóot in chi'. Sáame'. Tene' yaan ti' in suku'un uts tu wich u yéet xiibo'ob. Púuts'abi', bisa'abi' wotoch. Beyo'. Pues si tin wa'ik ti'obe' ma' k'a'abéet u ya'alik ba'alo'ob, k'a'abéet u jo'osiko'ob ba'al tu poolo'ob, porque puro beyo', leti'ob ku enredostik ba'al te'. Ba'an ka wa'ik? Men tin páaktik in solare' tu ya'ik ten ba'al. Pues teche' páajtal. Ay Dios, ten. páakta'al. A solara' mix ba'al ti' solar, tene' 4 hectáreas. Ka'ap'éel día úuchik in láaj páaktik. Techo' yaan tech a wíicham. In wa'alik, jooykeep a wíichamo'. Ma', comadre. Ma' ta wile'ex e k'iinako', Dios mío. Ka'ap'éel k'iin puro k'áaxal ja'. Mientrase' séeb u lo'obol le su'uko'obo'. Ka tu yil óotsil in wíichame', tene' mix tin bin in páakte. Más tin bo'otik e Huesos u páakto'. Pero e xul Huesoso' mu' máan xan tin nay, ki, a ti' ku chan páakte'. Ka túun tin wa'al ti'e', ko'ox meet jump'éel chan ba'al, ken ti'. Kin páaktike', pero dos díase' teech kech a meet ki' waaj, teech kech jo'och ka iwa. Ka túun tu aceptartaj. Leti' meetik way yanen ti' enredos éetel te'exe', tumen ka'ap'éel días mix ba'al tin meet tin nay. Tu meetaj tuláakal ba'alo'? Tuláakal. Ay, sí, si mi marido le digo que lave todo eso, ay, sí, me da una santa bofetada. Hasta hospital voy a llegar. Chéen a tuus. Di la verdad, que te golpea tu esposo. Chéen a tuus. Ay, ma', jach jaaj. Pero él, cuando kala'an esposo, solo me pega. Cuando está consciente, no. Ma', xKutusa. Ma' chéen tumen tu káaltal a wíicham, ku taal ta nay kala'ane', yaan u líi'sik tech u k'abo'. Mix táan, e ba'alo' u k'aaba'e' violación e ba'alo'. Si beyo', beyo' e wíiniko'obo'. Je'elo', ma' ja'ali', xch'úupalale'ex, mix ja'ali', yaan tak violencia ku ya'ala'al laboral e institucional. Jump'éel ejemplo kin ts'áaj teche', tene' táan in meyaj úuchila', táan in meyaj te' palacio, mu' ts'a'ab le puesto k'a'abéet u ts'a'abal teno'. Leti' le xla' wíiniko'obo', e ma' nu'uk xooko'obe', ti' leti' ku ts'a'abalo'. Tene' na'ak in xooke', mix ba'al ku ts'a'abal. La' meetike' ma' uts e ba'al ku meeta'al techo', este xKutusa, in wa'ik tech. Pues ma' chéen leti' le violencia xan yano', yaan e violencia psicológicao'. Leti' ku meeta'al ti' óotsil xJuan Golia ka tu tsikbat tene', que u yíichame' ku séen a'alik bin ba'al ti'. E ba'alo', xch'úupal, wa ma' a frenartike', Jesús, tu a'alik tech ba'al, sáamale' sáam u ki' laj u jool a wich. E ba'alo', xch'úupal, k'a'abéet desde tu moots ka kóolik beya'. Kóol tu moots antes u más k'astal. Ba'ale' u'uyej historia in Pati, in amiga, jach in k'áat in amiga in Pati. Dios mío, era solterona, pero cuando se casó dijo, ya no soy solterona, dijo. Y de allí dos días k'a'alabi, no dejaban salir chan Pati. Un día se escapó en su casa. Dios mío, cuando llegó a mi casa, morado ich. Chuup, chuup u chi', tak bu'ul u k'i'ik'e'. Y le dije, ba'ax úuch tech? Es que to'op bin, to'op bin. Y taali, taali las 2, hasta taal u k'oop in jool in nay u esposo, u yíicham. Leti', y tin ta'akaj. Dije que no está. Beyo'. Ay, este xKutusa, u jaajile' u béeytal k chan entenderkeche' tumen e momento ma' a wojel mix teech ba'ax kech a meeti'. Leti' meetik tin wa'alik tech bejla'e', wa ma' a wojel ba'ax kech a meet ti' jump'éel situaciono', t'anej, este, xLencha, t'an xKat, t'an Juan Golia. Leti' meetik to'on xch'úupalo'one' wayo' yane' ti'al k chan líi'sik ka kaxanti' tech. Je'ela', wa ma' a t'aane', bixi'? Je'elo', jaaj. Chéen a wu'uye' táan a ja'ats'ale', ko'oten tin wiknal, bey ka áalkabpachta'akecha', porque wa ku taale', ya tin xtat ken in ch'a', ka a wil máax kun tocar, wa ti' leti' wa ti' teen. In wa'ik ti'. Ay, pero teche', xKat, tik t'aan mu' úuchul séen ba'ate'el, pero teche' jach leti' ka ts'ik. Ay, k'a'abéet k defendertik tu ka'atúulilo'ob, óotsilo'ob. Es que k'a'abéet a na'atke'ex xane' de que to'one' tik kuxtal ti' jump'éel mundo xan jach más actualizado. Beoritase' xiib yéetel xch'uup u meetko'ob u misma cosa. Je' yaan xch'uup de doctora, yaan xch'uup de albañil, yaan xch'uup de maestra. Tak e xiibo'obo' sí yaan u oportunidadeso'ob, pero leti'obe' mu' oksiko'ob tu poole' de que ku meetko'ob xan je'el ba'axe'. Je'ela', yaan xiib xan ku óok'ot, yaan xiib pintor. Beoritase' hasta yaan xiib ku meeta'al u pedicure, u manicure, tuláakalo'ob. Tumen beoritase' parejoso'on, parejoso'on, pero leti' e ba'al mu' na'atko'obo'. Jaaj ba'al ka wa'ik, Dios mío, waye' parejoso'on je'el bix ka wa'iko', Dios mío, je'ela' mix máak k'a'abéet u ya'ala'al techo' nojochi', techo', láaj parejoso'on. Leti' meetik, amigas, k'a'abéet k na'atke' yaan to'on oportunidades, ma' beyo', Kutusa? Jach túun jaaj ba'ax ka wa'alik, Lencha. Jach túun jaaj ba'ax ka wa'alik. Jach jaaj ba'ax ka wa'alik. Lo'oba'an in terreno. Vamos a chapearlo, a te pago. Yaan a bo'otken? Bey úuch a bo'otik e xChumino'. Faltaba más, vamos. Ko'ox a páakte ten, jantin, mix ba'al a meete'. Jantin, jantin. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.